Kokom. Kwei. Anotc ki wicamitin kitci nama, kitci sa pe atisokein, ka ki pe aitotiskein kekir, ka ki ici pe witcihatik nama iskwewok, ickwecicak, ka nama mekwatc e kanawerimawasotcik. Nehe nte ni ta mireriten kitci pe arimotaman nama. Kanta nama, kanta kotc nte ntomiwipan, matci nte peikw ickwecic kotc nte nama. Kusta dugu ni kaban kitci sa nte nama, wani hasan otcanica. Tan tca ni kotc nte kekir e ici witcihatipan, mackikiwapo nte nama. Matci nte nama e pe witamowin matci nte. Iskwew e ispiritc, omikw kotc nte. Omikw kotc nte matcamakaninik e kanawerimawasotc. Taci nitcotco ni ki ntomaw. Ni itaw nitcotco, tan ke totamok ni? Ni ki tca itikw nitcotco, wikwas nte nata. Wikwasatikw. Kecte kotc nte wapaskosicitc. Ekota ni e minihin, ni ki tca itikw. Mani na ne, mani pita ni nte, kaie kir kotc nte. Tan wir ata mitcipokonik nte kusa. E kickatc aric kata minikw. Kecpin wi kanawerimate onitcanica, ekoni ke ici minikotc aci ta mitcipokok. E ici wapanik kata minikw. E pe otakocinik. Kecpin iteritake kitci matcaritci onitcanica. Kecpin tca eckwa neriw nte minikwetcik, tan tca nte e ici witcihikotcik neriw? E natokohikotc, nokickamakaniw neriw omikw, aka matcamakaniw. E natokohikotc neriw mackikiwaporiw. Nokickamakaniw, nama mici matcamakaniw omikw. Miro matisiriw sa ni. Kekat kau ni hasan. Natokohikw ma kata sa neriw mackikiwaporiw. Kokom tca neriw nte, kokom tca sa neriw ka ki kiskinohamask? Nitcotco neriw kiskinohamowitc. Nimis aric kirika ni ki witcew. Ma aric na aci matisiw nimis, mocak ni ki nto, matci kotc nte. Ehe, e nto motcitatan ni nihe mia wikwas. Ni kotc ehe. Kecpin e sakitatc neriw, natokohikoniw. Aric aka ka sakitatc, aka ka wi tapwetak, matci nte ominikw, matci natokohikw. Peikw kotc nte iskwew ni ki pe natomikotai nte, ni ki pe aimihikotai, aka kitci ocitak. Kaie wir tca ki natokohikw neriw. Tapickotc ni kotc nte iteritamopan kitci witcihian. Wec nte otaci. Nte matci kotc nte, aci wec new pisimw. Ka ici kiskerimatc nte, pitcima matisiri kwena. Ki kiskerimaw aci. Aci tca matcipirihow. Kir ka ki totoio. Awacic nte kiskerimakaniw sa nte e matisitc. E ho toyo sa nte. Ota sa nte kirika kiskerimakaniwitc. E matisitc awacic nte omisatak. Ota tca nte, ota nte Manawan ki nta nama, ki nta ni gish kok iskwewok. Matci ni kotc nte weckatc omakik nte. Sa tca nte aka pe nte mitcike omakik weckatc notcimik matci, matci kotc nte kekwan notcitaniwok. Tesikotc nte omakik kanawerimawasotc. Ni pe sa nte kwetcimikok. Ekota sa nte ni ici witamowak neriw. Kaie sa nte akosikonik kotc nte. Mekwa pikitinaniwon kitci ocihikaniwok awacic nte onitcanicica. Ni ki tca nte ntomikowin kitci nta wapamak naha. Nosim tca. Micta nte arimisiw e tcika mawasotc. Nac nte ki nitawikiriw onitcanicica. Matisiriw kir aric. Wir nte kekat ki nipo. Aric nte ni ki nto. E aimihak nte. Mia nte yok skuna ngin de ni ka totamaw. Nte santo ri katsi. Kiskeritake nte petu izinde. Kecpin sa kotc nte eckwa aka nte e witcihian. Matci nte nama oskat nte. Tugu nani kotc nte ki oskiani ki kanawapamawok iskwewok, ickwecicak ka ki witcihatcik. Ehe. Nama. Micta nte mireritamok. Micta mikwetc, kokom. Micta nte kenin ni mireriten e pe ican nte. Mikwetc chensi. Ekoni tca ni ke nte. Ekoni ni kenin nitcotco ka ki ici witamowitc sa ni e ici witaman. Kekir sa witamowin, ehe, e ispirinaniwok ekoni kekir ke ici apatcitain. Micta mikwetc sa ki ititin. Micta ni mireriten e ki pe atisokein kirika tca. Micta ni iteriten kirika kitci mireritamowapan, kitci natotakik neriw radio. Kitci ni nama kiapatc ni tatcicikatek. Aka izo ni kanuk. Isa neriw kitci katik ni e mirwapatisinik. Kata mirwapatisin ni onke. Mikwetc. E sakitaian e natotaman atisokana, tipatcimowina.